Ene de ger ne dong daro ringo wa dong ma gwe mo kwero ger de wa ger mo ngo e. Ger ang'o m'ibe weco kumae? An abedo i pacu romo. An abedo i pacu romo na, amito ger agera wang' acel. Dok ibe weco ni. Be weco adok ngo to bang' cek mo ushi cek na ro sa ger mo. Ka dong ing'eni ke in wanya in icoko ga. Boss moko tie mito gamo ba. Emito gami? Waci i od yath. Cien dong lepa iya ke zoca dong atimo nene. Waci owodhe do. Waci owodhe. Waci owodhe yani. Ifu mia paro ma. Waci owodhe. Wacimo wacidha. Wacimo wacidha. Ajansi. An nambu manya njanja ingote de be nyutho wiya be nya ma nano. Ene oro para da ko pres ko cidho oro 30 ma zo. Eni dong dhoga de twi be duko zi mera. Saa 10. Dhog mutwi no ci nyutho ngo nya shingo te be. Jal wek eri nya nang kadiri para e ma kana gam dhau kende kadiri pa piny para mutie. Kadiri mutie ja re ciro ngo ni do sa pe biromo ci gam dhau. Moko dong adok ka paro nyungo vinya do julama lama ka kite na ba wai para de vinya na mulama ngolo yani. E jal ke moko na gi lembe do yini. Jal wek lo peri no jal, wun sende julamo Mungu. Ka jube lamo Mungu saga jucan. E jal ke wiye ma je timo sende, e jal dhogi bino ni tiba wa peri le ni ngo. Jal, eno table ma aketo tubro kudi ma dong koni ni cidhi nambu kendi, an acidh nambu kenda jal. Eh? Ka bero na batare. Itie mpumbavu malaya di tini kana amito kondo acho bero dong iluong moto kari peri no bino yei. Eh? Jal, re in itie jarimba kama ko chibo chibo. Bon, lem marac umbe go, lem marac umbe, wada wakido, wada wakido na abedo wa chiong. Wada wakende wala mutubra kongo. Bon, eno mito wa ko ngwala tira yo ri baba wang' acel. An ke ya ri paro ko sai bo. Yo, ni wala kido dio. Dina na kuru ri wa di, ni ke ko ko. Baba to wa na ko ni. Sa baba kido. Aneno ka buli pa ng'ato odo. Bie, ucungo ndhu i lela. Ucungo i lela ni, karibu woda. Ayelo ba bie. Abo. Aneno iwotho ku welo deno. Welo wotho ko, eni tie jalemba edo. Abo. Jal, sende wabino wapre geni ca. Abo. Bie, an e mara ero na bako wec nyathi gi kud ang'eni no. Eno ke ma shop e wece bu winjo ngo lembe. Shop wana kana winjo ngo le. Bedo ka karacelo ka ucoko do lem mutie. In jal kono masira mine ke shogani. Tie tie tie. Karibu baya. Idwogo kuni mungolo berine. Mungolo de wawotho, wadwogo e. In de iwotho ke dhoga toko en ja. Jani de kata kata i wiya. Jani. Daremo. Uromo, en atira min ma jube dyero ni en. Eno be dyero ni en do. Na ng'e ne mara ngolo. Ka chone mathindho ki ba. Abedo winjo be dyero. Kindgi. Bang' gi. Kewi kewi nying no baba. Nying mo mere kwara be go. Alaji ma mo ke. Ni sa ku gen yo ri ka wotho mi ku. Ni abangi. Ana go ja ti ja ti abi mutie ya ti. Baba, dong ng'ati mito ko wi nyathi kud ang'e no. Baba, an e lembe tie kumae. An amito nang'o? Anwang' nyar wegi moko dok bedo konyo keni. Woda, eno lem ma leng' do. Baba an nang'o de an de paro paro. Eno lem ma leng'. Ico aparo eni. Eno lem ma leng' wol ma kuconga ade. Edo. Baba de nang'o dhi nyang'a nda. Ina lwongo woni an de dong aneno nywaro pare kana gamu ngo bedo ranyo gwe. Gwen utie le ma zo manda. Ka woni cukulu ka wada be nywara nywara mi cukulu kina kwa cukulu nyir gi dong gi dhano nywara nywara na saga. Ada keto leng' kumae. An akwenya pirang'o igalo kumeno. Birze a taximan ki manya yere koca kwera nya jamo soma. Dong an e amito gam nyar wegi ne moko. Wa igam. Bo de dong. Ni paro lem ma leng' manda. Aparo dwogo wec de kumeni baba. Wan de wabedo ngo. Baba dong de mi soda na mi oeno. Atira min. Awinjo. In ke, abigi ori banki magi ba. Jubegi cidho wozo kwan moko kuca. Jubidwogo gero kuda ario moko ni baba i pacu kae. Ale jarimba. Eno lem ma leng' do. Eyo. Jarimba, in ineno ya, ineno pacu kwa ino nisi. Pacu kwa neno pacu kwa le mo gwe. Mito na jugo juto mwanga yo mago do mago bino mago kaza kaza i pacu. Pacu ni mimi watu ni kwa na yo. Ye ye tu ke ni neno neno. Baba ko ni ndo ba. Jal, wari pio pio. Akia jarimo aneno. In ke nen lem udaro timere kuma i lem eni zo utimo nenedi, ke nen iya wok bong kurusa unyoro ni zo. Abi timere nenedi. Ewu kurusa unyoro zo. Kurusa unyoro zo. Jaremba. Mukisa kiwote do kuwanga tek. Mufuka bora zo. Dakari. Mufuka bora zo. Re dongi kuwang'a anda. Wakabora. Wec kumeno in itho do, atho anda. Itho. Wec kumeno yani. Ano meni tia. Iketho, iketho fresh abigo amana i kitanda. Ndu peri ndu eno. Ceng' tho imiyo tho, in ira paro ica ba. Miyo in paro dhero ke si i capati peri. In kendi ni iwodho ico dok wang' adek. Dong' Mungu de ool aola kudi. Mungu na na du. Eka mi dong' mi cigero jara lonyo jege. Ma dong' cigero ko jara lonyo jege. Eno re ma dong' ngu ngu zo. Koro nyo mo dong' beno. Nta kudo sekre mi to dong' akan to iya. Iya mu meno par, waka bedo wi mange, munganga ni pare leng' wuco nga wuca de i kume pare ma ger ca kende muru. Mai munganga ka wuci kum lemeja julatwiyo de eni ani. Kara ger meja cimba kiro. Munganga ka wuci kum lemeja julatwiyo, munganga mbo wabe mwa leng'. He, Jarimba. Aneno nia an aceng'ni dong' sana ka gamo dhako e ba. Ni dhako in iceng'ni ka gamo. Ka ju be yero nia cu ni ceng'ni, nado nindo dong' ceng'ni. En de ma lwong'i ko, en de wabe cia cia zo. En wacidho de, en ma fodi ana aloka, de fodi aloko ngo yo. Iloko ngo, wa ai dong' kumeni. Kene kwen, dong' mito dong' jutwe. Kumeni ke kud i kindu, kud i kindu ca dhako ber kwo nena ne. Cune ni cidho, cidho juwodho go ni sasu. Wacidho. En de minene dong' wabe aya aya eni bo. Wudo tienda ma tienda cika waya kaloki. Mi penjo ka loko kuno tienda. Jal keni ana camo soma dong' pige ma miyo ira. Camo soma, dhako bedo ciduogo, dhako bedo bikwang'o twang'o iri pii ya. Wacidha cidha na ki dura mo. Ngo kariero. Nyara Mapenzi. Aniti. Aneno ve nia gweno mwa bebe ci sere wa kendi ma con betundo ngo. Gweno, gweno udaro tum, dong' acelo simu, dong' wadaro weco kud nyalo, gin e gibebino. Cani kudu ke bati meni kadha. Gibebino, gibebino. Bati meni ka ukadha nang'u ra. Eni an dwanda ide ne nang' gibino weyo re gi. Gibino weyo gin andha papa. Mina cako madho nguli nguli, dong' ola kongo ne majo. Kene Jarimba ni ma ne dong' udaro tundo eni ng'eta. Gibebino, gin e gin. Awinjo boss ma kwani go gen sente. Gin e mo, gin e ceng'ni. Jarim nyara manima. Ati. Ani ni andha andha. Dong' wayiko salad. Uyiko piny. Wayiko piny. Uyik piny, macidho wang'o. Ngona mati. Ma ki wero mo to coko mutukari. Uyik piny, macidho wang'o. Gin e gin. Karibu. Uri maber ba? Eyo. Karibu. Ayeno. Mondo to manga bedo ni tike. Bedo mo. Eyo. Ai, watu wengine ke kumeni yani ya. Aka bedeno ini. Otile ngo. Ngo dere wagwok dhogwa. Ka wakito. Dhako bino gamo go. Ja de luko dere dhoga yero vile minade, an re ma dogo yiko pacu eni. Ka dhogi yero e ca, tielo beringo ine. Ja, an ku ng'enya, ana weco ba. An ce weco. Nyara ni. Aneno kawoni dhanu moko wiro ku mutukari no. Piny moko ve nia tiende ang'wen udaro ni ka mondo i pacu mo. Udaro mondo. Umondo. Eyo dong' adong'a. An de dong' abeting'o koti para ki jiara i the ot kae. In kum ineno kite ma tiye ko e. Nyathi bati meni dong' tiyo para yara ki daro kura dong'. Papa meni ke daro kuro ya. Uyik lembe be macuba. Kudu cida ifa juba. Ineno lemeni za, neno nia nya bibi cika zimle moko. Nen kawoni gitimo wabi oyo ko sindi. Jal pa wa kibeli wacam cam. Nena iri ana beneno paro pe julero dhe bati kudwa ot ka jutumo kudong' kira. Ayero nia podi inywar piny ma kin. Alar ayero nia ot meni, in de ineno, ot mi can. Copo yero mem kende cwire to ma iye dongo dongo dit lo. Cwire pare beco ngo to kuno de, bo ngo dong' wacam acama. Dong' neno be kite lembe ne kumeni. En dong' nang'o nia baba de bedo kud anyong'a. Iwinjo kite ma cege foyo kud lembe. Cak kawinjo do ma ayeno ga. Jal, podi ibed gi gamo be ng'ata madho njai, jal. Kwo be ng'ata moko ma sente tiye i cinge, jal. Ngo le ma rac mbe. Ufozo. Wan wafoyo. Wala ko ya. Unu wendo oring' men. Oyero go wendo re. Andha. Wana ma nia wawotho ni, ma nia ling'a ling'a be dhoga tok ko ma nia la tu gam re go idwanga yono na cibedo ni kosa. Pacu nene pango nere kumeni, nene dwanga judongo nere gero mo de gero ma con ngo. Kite ma tiye ko en de no wet be pare do kumeni. Apino rani kenda, kite ku ma an de de mutu ma pa nyara mira ka came gira gira. Judongo mi pacu eni gimaro deka keca. Ka lem moko wok kumeni, gibino kiki ya kum pare, an de dong' aketo yiko neno ko program ga. Nyara ne de ni eni, wan de dong' wawoth ko gi eni. Dong' lem mange ma ka utiye no, ko uneno ko gi, an de program para no dino. Na woni dong' ando cwalu to ba ci apa. Wan piny ma wawotho ko ya velo mwana eno kadiri pa dhiang' adek, iketho milion eno, milion 3. Milion adek piero abic. Kadiel abong'wen ca waketho de wang' acel, sirkal 900. Ku piny pa mar wawotho ko wang' acel, piny ne tiye. Bongo moko ma podi wotho rom manyen ma gilwong'o nyinge Java Java no. Wakelo ni mere ni wang'eyo bang' Baraka ca ku loka. Bongo moko Java Java de tiye. Mina ucira loka ko pata. Ngo, ngo, meno bedo pa mego. Piny pa nyara mira, came gira gira. Ngo, wawotho ko piny za bongo bala acel kende, in par bino ko ni mer. Ni mer. Okay, la. Nyamego ni ma kite calo tiye Jarimbe. Wawotho ire ko eno, iwotho ku ada velo ma ku acel ca? Avelo ma ku acel ca wotho piny mi ba. Ibedo nyemiri dit be cen miro dro. Atwa samile. Eno dong' in ni ma 300,000 ma wotho kono bimiyo iri. In nyamego ke, eno dong' aparo nia ve nia samira nyotha mbeba. Wacimo, wacidh. Ndio swala. Ore na ndo aro copo dhoge ni mo wati. Dong' kira. Jarim nyara nini? Ati. Dhanu meni bina tieko piny andha. In ineno jolombe ca de. In nyara, i bang'a yo meno cako ng'iela ku sukuma yo kuca ni. E ce cako ku mutukari ba. Eka. Eni ene ba timo mena ke ba ngo, ene dong gima gimiyo ma endi. Sini meno dong nyiri kwa. An e dak ecwalo ko do toka ni. An e dong peko dar ni ka nuro kero para. Aka uwuora jambu moko kokoro ma ndomira ke ji lela pare. Mumbe nya kuna agala, ende uwo mira idhi centre kuna ca. Endo ka umeru uncedo kubi, umeru cedo kubi. Umira ka ubino en le pare mbe, ende kud pa nyare bicamo nyare. Ah ah, le ma keno mbe. Awia, uni kani? Wan ye. Uni yelo. Kani? Un de usaro ni ku ding'e tebe ka. Un de uneno con nga dongo doko mbe yebo. Alimbere ni kani? Alimbere tie. Ayi ni yelo. Un de con nga doko mbe, un de con nga doko. Uban jol mo ci kwe. Wadi, wadi ci kwe. Da ci kwe kwe. Ci kwe. Ci kwe kwe. Azungira arija. Era belo makani mo mondi wi. Ica belo ngo ca ka bedo lem atira do. Ang'o ngo nyathi ba bedo mane ni mani. No in e tie sérieux to ma cwic endo ko dubati gimi ero ca. Cwica ke ca, cwica ke ca yo lero dubati kudi ot kadi do jutoma kudo do. Tie ma fanda ma nya akosa be nya na woto ka woto. Cwi cwi ngo. Faith rama julero dubati ka jutoma kudo. Cwica ke jutoma kudo tendi. Dong imi ero ja cwi ma jutoma dongo dongo ca ke ina jo. Da te système kuca. Na dong juwodho do ca bo bero ka jutoma. Toka. Ai, aneno ai mapenzi. Anuti. Ai, inwang'o anyong'a i pacu eni do. Anyong'a. Pacu eni pacu mi tugo tugo ngo. Eh, gin de ubid ke thum diel ca ba. Diel. Eh, gin de di thum diel ca. Ani kaka musemeji bino thum. Bo watimo mai ba. Gweno, gweno mo. Ni gweno. Cieng' jal ne kelo gweno moko nyana maka wacam ni gweno hizo. Gweno hizo piga be cike to woni. Eh, ke pige. Eh, ume wa mo ke pige. Piga ne do adaru ke to be cai. Ngone marasu mbe. Baba. Ayero nya abino nyuthi lembe ni atira mandha. Itimo lem mi tundo. Eyo. Ka idigalo ngo, iwoli wedi liya maber wodi. Eyo. Eyo. Eh, anwang'o ndo jadi baja timeja. Ambo. Agame. Edwogo. Edwogo. Eyo. Woda. Ka kizo ike ikele wanene ngo. Baba, ineno leba mulia. Lela ibanga kai, banga ciel ciel o do. Baba. Ineno lembe baba mulia, ineno lem macon, dong kawoni pare a, jugam nyamiri ko i centre kuca. Nyothire mbe de. Umira, karibu ba. Itundo. Atundo. Eh, ayero ni kisi dinen yori ca kokoro kokoro mandha. Sebe gidi. Eyo. Wow, agineno dema di. Dema ngo sebe ki. Ejal. Iber ni jebo weju kumeno. Neno wiyo ne olendo kweli. Ai, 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 ai. Bo baba ene ke dong de ineno. Wang' le winyo mi le wuto winyo cen kuri. Mo woda winyo ni ti mo ko bedo ku gi ber ni we, i we ti ali ai. Baba de nyoto wi ara ri kule mo winyo. Winyo ni caro mar lembe swa. Le maracu be umira. Eh, baba ndo ngami ndo da da oki. Ai ni to doko. Eyo. Rac ungo. Eh, apo ci ko ni je. Moko de mo miyo yiri woda. Rac ungo. Rac ungo baba. Are de le marac keca mena mundu ka gweno gino moko tiere naco maka sude wadu bocamo do. The nyathi blok moko bedongo suwe no. Ba ko ma blok ma cande ca ma cing' ca. Blok blok ke ca mito ya watim kuma blok ke ca, ma nya nok ya uloro blok ke ca udo kudo ongi. Abino game. Eyo. Okay. Eyo. Rac ungo woda. Ber. Wadi, watie. Ber baba. Hey, Jarimba. Anuti. Ibedi pacu? Ibedi pacu in. Hey, Jarimba, kwo peri timo leng' ba? Kwo para timo leng' mandha. Ai, Jarimba, in de de udoko ni dupa mi tundo ngo zole kama ni ye. Udoko kuno ni ai magera gera ni musuweni kari futuno kama ni ye. Jarimba, an muketho abiro ngo, amita ke pina dwa kiri fa fa pigi mi wotho kona kona. Gica bewotho tundo. Eh, ubetundo maleng'. Nyathi kiti kidogo abeoro iri asuka meno. Lembe ca ke wo nege. Lembe ca. Lembe ca ewutho wec weci, ewutho wec ungo mirale. Ma in ki wor ario de becioi. Ii, ewutho weco pare podi nya kisa kisa, kuno nyungo ma dhano nyo bibino abina dang' mo. Ii, jal kuru becidho wa. Wek kuru dike wot cidho, kema na kum oyudan wang'o. Ci ma ka ibedhetho ki. Ii, udhetho mo ma na dong' ot fodi dong' jugero, dong' watin ma dhado ado nindo para da ni na yi. Aha, to kumeno. Ma ka tek ber. Gero lale para dok, para dok. Ii, in meno to ger meno la. Ii, karo lala dieng' bego ka lembe dong' piny maber udaro kazo ci ofo kwe. Ka kumeno de ber. Ii, wani. Hodi. Karibu. Ah, mapenzi. Anuti. Aye nyathino go we ci wang' na cidho para ma abe cidho Butembo. Abe neno wabedo kaka nje. Udoko presque oro ario ku dwi abusiel. Wabedo andha do. Nyaro, an e zo. Imi pa nyongo julwonga nya ng'a ku keni. Anyang ngo, wadong julwongi ng'ane ke mande di ca zo ci. Beteri di kumai ba? Abedo amaro dit ka jube lwonga nya, "Ah, mano won Vicky, mano won Christine, mano won Ngadica." Gica be wok leng' ledi. Le ma tin amito ayer iri no. Tie nya maka ibe ku nyathin kendi. Kende, desa tu ni gamu dhako ba fodi gibedo yenga acel. Awiya adek. Awiya adek. Wek ayer iri kumeni. Do in ca nang'u lugano. An le ma abe yenyo kwa nya abe cidhi Butembo. Sama abe dwogo anwang'i tie i mango. Kuno nyo irwoni Mungu ya. Kuno nyo iwothi ajoga ya. Kuno nyo ngo ici ba ba docteur. Utie yeny pa Mungu, utie yeny pa Mungu re ma ketho lembe ca timire. Ngo ka yeny pa Mungu ci. Wan wa dhanu e yeny me ca timire ngo. Ngo, cidhi bang' Mungu. Jona ka ci orwo ci oga ka nyo lembe rombo re. I dwi abusiel, i oro ario ku dwi abusiel. Kendo nyathino be adwaro mi dwi ario. Mito ku mito ngo, mito inweng'iri kuda ma ku nyathin. Cak lwonga won ng'ade. Yeny pa ang'o, acidho pura abe cidho. Abidwogo gi kumi nang'a adwogo. Ah, yeny pa Mungu yani. Umira, itie. E baba ebe cak lwonga ndhu an umeru. Ngo woda, alwongi ni umira de. Ineno ya mo bo bedo kudi kakae ni coko dhu lembe. In i dhanu mudongo dong. Nen ne le moko muwok ci karacelo kakae alwongi bo bedo. I dhu meza acel kaka entie e ni coko dhu lembe. Esa dong pud alwongi ni umira ke ne. Basi an de kawoni dong awok i rundi ma entie e. Abe voc e in dong. Sama idongo bo, nen nya eno alwongi nya umero ma entie de. Udhi ngo kelo nyakwara tin i kura kaka entie e. Baba tile gire maleng'. Ah, baba, ma seme gine re galo, kumeno mera nyo agamo dhako ma nyol ngo, ba keno doko oro ario ku wiye zo, nyathin de mbe. Tin iki esi we so, ici ro dhogi rac. Ici ro dhogi rac. Ah, baba, le marac de du yero, le ma ka du neno marac du yero. Nen nya rundi ma con ma wasomo i iye ca, Francis moko pino nya planning familial. Bo lembe tie i udi migi, eca nang'u ni iketha somo de na ang'eyo ngo, iketha somo de na ang'eyo ngo, plus tie ni ra ngo ca. Nero ti cokiri ma karacel mi paro migi ca. Nya ngo eni, awiye kwanyo obe koro ka entie ci. Ka ing'ei nindo ma kumae entie e ka nyo ngo nyathin bino. Eca ti in pud ikero i dhu Swahili lembe coc. Ah, baba, ka afuda, akic wotho nyanok. Mo lembe nyothire me ci ti woth. Ii, Jarimba, telefon ma nen migo kundiri kumae. Ii, Jarimba, go kundiri de bo indo lembe lar dheto marac die kuma. Lemb'ang'o dheto. Ai, kene ci ngo wono tara ai Butembo dwogo de lare cima in de fu dwogo lem ce dheto mu dheto mandha ca. Eh, ayi weny ma jube weco ire ca. Ebe weco. Nyathini be ting'o ngo pirang'o? Ah, ayero ngo ire nya ca tie yeny pa Rwoth Mungu? Ayero ire de nya utie yeny pa Rwoth Mungu. Ci eyiyo ngo. Ebe yiyo de ngo. Ebe ero nya thum. Eh, elund edok eyero nya aci arwo i ba Mungu, nya Mungu mi ira nyathin. Jarimba, lund ibin imi ira paro. Kani ka ami paro ang'o, Jarimba? Beti, mbaki sa iparo mo ke imi ira, ka lembe ka nungo ci ger pare be ci laring laring nya nyenyi ite ba 20000 ba kiti kidogo ba 5000 gi ba 10000 gi abe awotho koko, iwotho nang'o kudu ini nya di dhogi okuno. Ka kumeno ba, Jarimba, levure dong wanyiew mo levure imwony. Ah, levure kira amwonyo de nindo pare gam thum de gam, egam thum. Ci ka imwonyo eca ci wado neno paro mange, ing'eyo nang'e dwi be ci oko ca. Ah, iyero ni waci wanyiew levure ne dong kawoni. Ii, waci. Ve mitie ni ci waci de waci. Eh, Ajasi. Awinji. An aweco kumeni, icoro kombe idwog ceng'ini bang'a maber dit. Kombe to kiyo acor ceng'ini kara wuco be yero ta acor. An paro be senda marac magwei. Paro ang'o mo be sendi? Kende dhako m'agamo. Agam para Cypre moko maber akayo. Kende eni oro adek. Oro adek. Cypre ma kane machine kong' unywara kono nya ai, kono nya yero nya dhako. Wek nya waci program para ngo. Meja ke weki. Utie nya kan atimo paro para ayero ini ma ini cwaka cwaka. Ngo. Ayero nya ya dhako para mudoko oro adek presque. Koni ni nyathino mbe ma jube gine. Koni dhano mange zo julwongo weg ng'ade. An ng'a ma bilwonga nya won ng'ade. Eh? Ngo de, de ke kwi kumi. Akwi kuma iri yero nya. Podi jube yero ni para, kwi kumi. Neno ke kwi kumi. Do in ke iyer be mieno nya akwi kumano, ka nang'o in icopo timo ang'o? Ke kwi kumi, eca na eng'eyo tele pare gire dong. Eng'eyo tele pare gire ni yer ang'o? Eng'eyo tele pare gire, Mungu ng'eyo en. Do ka Mungu ng'eyo en. Nya ebitimo ira ang'o? Do ka Mungu ng'eyo en, dhano di uberwa ngo ni Mungu re bel wang'i le zo. Eno yi, en na in est-ce que in ibe rwo ni Mungu? An arwo ngo ni Mungu ni yer ang'o? Dhano zo bino timo tic pa Rwoth Mungu ngo. Ngo, ka dhano bino pakire nya, an abino tic pa Rwoth, in ibino tic pa Rwoth Mungu. Dhano zo. Kadi ibino ngo tic pa Rwoth Mungu de kur saa moko Rwoth Mungu bibino miyo iri. Apace moko. Apace mir ang'o? Abe yenyo dhano. Sente re tie. Eh, eni iyero ber. Ado cwalo wiya, acwalo te tok ni musi ya. Kono acio ku dhako ya juke. Ege ege. Iki ci do na nyang'o marac ku ka to bakira. Ci cwalo ko ci. Waci to mule. Cwalo cwalo ko yimi yaro na ado. Ba ko wenda ado lo ido. Ado lo ido. Ah, munganga ono. Je suis ici. Allez, lwong dhano no gimond i ot. Juyero kumond i ot. Eh, wamond. Kabedo tie. Eh, aparo uneno gi muwok keno ba. Calo ma ung'eyo lembe ne zo kite ma utie kudu. An adok te Sami e. Ung'eyo nya udaro rwo dong lembe eno ba. Dong mito ugwok lembe ne. Kud uwok kaka maleng'. Allez, karatasi m'akiewo eni. Akiewo nya itie ku mugisa mir ano. Mi dwi acel ku yenga acel. Dwi acel ku yenga acel ba. Eno fu mugisa ma nya iri iri. Kite m'ineno kudu eno. Dong gin mutimo no, levure m'imwonyo. Ing'ei nya ebidongo de ve mugisa. Edongo de ve mugisa. En kere ilund igwokiri, iwinjo? Igwokiri ni cwari ca. Kud elund enyang lembe. Man ke igwokiri bende ni tuco siri meni woko, kuca mar bindo ketho tic para de abindo weko. Atuco ngo zo re. Bo. Eh, aparo nya sente m'imiyo de romo ngo. Sente ma ang'olo na 500 dollars. Amen. En ke imiyo 300 dollars. Umito dong ikel mange 300 dollars, 100 dollars abimiyo ni muganga para. Ah, akelo no. Bo no. Cok tu dhogi m'umeno zo wadok i pacu. Ya, acoko. Bo waneno ba. Eh, wane wadok. Ah, ba tin aneno nya ma ka dhano. Ng'an moko ci ma mi ca kweno be gin. Ah, lemb'ang'o m'idwogo ku woi kameni e? Eh, in ne kawoni icidhi wang' eri, ci nge ne icidhi irwo kuri bang'e ngo, piri kud ang'o, piri bobo. Eh, ke gam gine ke som e mar woi dit. Okay. Eni gine ya eko, ah, aneno cing docteur Sami ba. Eh, okay, ke tie eno. E ke oyeni. Wake je bwana. Hanya me guna na Meri mitu ko yani ya. Na da wake mon wagi bere. Mungu timo bero kumeni. Andha ya. Ma ina no anya rope ni rono kanisa bero, kanisa mitu go tu. Ba do yani ya an afoyo Mungu ladit ba. Dong watimo kumae ba. Mita nyiew iri seke dam. Eni ne kirere. Eni wara peri mira cingi, wara duzen wang' acel. Eni parcel mi yano anyiewo ca wati gari yade. Ona pura gero. Amito wang' acel kok mi abati wang' acel idhi Kampala. Wi cike ba, nya itin icidh i wang'e. Amito ko tic moko ci itim. Abecidho gamo Imani mi nda bikonyi. Bin ku tedo kwe. Ibebedo bed abeda ka iai ku kwen aci. Jurutic nere kwa gibe gin ariyo ba, Glory moko ni aura ka ca da becidho gamo. Glory ca kume nyap. Kume nyap ungo, kume refledi ma nyamba pozo le furo. Bo, jaratic ma anwang'u iri gi kudi Imani. Dhano ariyo nang'o bitimo tic ma coo ma gwei. Dele mo ja. Lem keni leba pozo no ba, in no abiri nyama ja Glory furo pozo ngo. Nyamego mpenzi. An atie. Ni ai gani? Ai podi ba mungere, iba mungore ki dori daga. Ino ki ai ba mungore ki dori daga, ceng iwinjo de nya akwero ma gwei nya kud iwoth awotha kumae de. Tielo gi ju wotho ri e. Iwotho ri e ot i tiendi koni aneno ka. Adagu lem ma kumeno dadi. Zo de ma kumeno cami to ngo i kwa pa. Na ma kumeno ni iwoth ku mutukari. Ku tielo de juwotho. Akwero ma gwei, akwero ma gwei. Kawoni ringo nya ka peke no ibino wok. Acopo timara anene riga kanje. Kud inwang', kud inwang' bana zore kendo kan abineno iwotho ku tiendi ba, abike tong'o nguti tiendi, ibike dong ibedo abeda i pacu. Ng'ati mira kisa na pe wotho para nyaka diri. Macen kendo kud anen ni iwotho ku tiendi yo. Kud anen ni iwotho ku wara no. Macen ka imito woth, woth ku mutukari. I soko de jawa be oro dhano mang'eny. Timira kisa do kana. Bo, makara timo wole marac medo ngide kuri kier. Yo, kuri kier. Kajensi. Awinji. Iwinja ber do. Ando kona ngati na dio ma winjo. Ngo abewinji. Abida bin ayer iri lem ma kan ayer calo jarimba re, idok inyang ngo. Yer lem mukeli awinji do. Program tie kumae. Eno meni andha go major. Mi go major mi nevi. Go major mi nevi nevi ja. Ini neri. Nyamego para tin anwang'ere ku mugisa. Ayero Rwoth Mungu afoyi. Ende ma inena e, adoko wu vaja. Eno, tin de ikwongo lwong'o nying Rwoth Mungu eno. Ceng maca inywara. Kat in ka nyweri dedo. Iyero Rwoth Mungu bitimo ang'o, Rwoth Mungu bitimo ang'o? Ngo Rwoth Mungu nere loko lembe. Mungu ci loko lembe andha ya. Eno kara ing'eyo nya eloko lembe eno. Eni dong anwang'o nya emita dwoko ni Rwoth Mungu i leri. Eca ka na Rwoth Mungu ca tije ng'e cwiny. Nang'u eno na lembe tima do. Nang'u lembe tima pith. Kwa Mungu nya Rwoth Mungu tija ki. No nya Rwoth Mungu tija kisa leri. Bo, amito kumae ba. Juko ji mwa kong'o kesa acel. Wake mas to. Eno, eno na muke abedo meri kuno. In ki kajo mas kwa kumeni, idoka icaku dwogo, idoka lem marac, icaku piel kumi gi lai kumi. Matine, matine, ma winjo ku itai. Ike dwoka go ba. Bo, ngo lem marac mbe. Mas kong'o ka kes meni ku mo mazo mangere. Para ke kesa do amadh para po. Imiyo yath ni Meri? Yath amiyo ni dhano zo. Imiyo yath ni dhano zo nyapoke? Amiyo. Ja, aneno, bishop ndani shoba. Aneno miro DF gi ku mon gire podi gikutundo kawoni. Gitundo kawoni? Ma kana dong amito idok yomi. Dong ci imi igi yath kuca na apodi aweco ku nyamege. Iyero nya nyingi tie Grace. Bo Grace, pima peri wotho maleng kae. Aneno nitie ku mugisa mi dwi 3 mazo. Dong i ya ma kumeni wabimiyo ponj moko nyanok e. Calo itie ku mugisa koni mi dwi 3, itimo dere rac, igalo. Mito nang'o itie ku mugisa mi dwi 1 ci mito nang'o ibin dhi i od yath. Dong igalo. Ma an ayero nya mito dong ibed igwok iri piny ma icama gi. Man ke nyithi tic gin ma mito ngo itim tic ma pek akeca. Won ot peri tie ci? Ci. Dong iyer ni won ot de nya dokter ukwero. Kud itim tic ma pek akeca. Man ke cam de, icam piny ma beco. En ke kud ilund ilwor deng macol, deng macol tie ber dit akeca. Piny ma ve ring'o, ring gweno gi, mi cak meno gino ibed icam. Ica gibe gimiyo kero maber. Dong aparo nya ibed ilub yath ve ma ayero eno. Horaire pedi nitie keno. Ibed ilub kura yath. Nitundi bigonyiri kura. Bo, afoyo. Afoyo. Jarimba, lembe bewotho nedi? Ile miso maber, ang'eyo do jugwoka mitugo adoko ni mundu no. Idoko ni mundu andha, ngo aneno kumi dong uleng. Pare. Na cwe kudo e. Dong pare bende tije timo ngo ba kene. Tije timo ngo, abedo da abeda. Jurutic ara tare yo zo gira betimo. Tudo akunwang'o iri jaratic. Eni ceng aai dori da kwe ba monge ba. Ng'ati dok uweco weny moko be, ana juromo yo undo ide jugoko wia atata zo. Ii, ekungo kuma dhano. Ng'ati be kungo kuma ngo nya maro nyathi pare bitho. Ii, jarimba. In kede dwi dok 3 nongo. Ii, iya eni bemedere pare, dokter Samia uyero pare ma ka tek dwi 5 udaro romo ci para cidhi oda aci aci pare bang'e i od yath kuca, ci kwadh para akwadha ci atoi pare. E dong wake kud cwer no ka aci Butemba bele calu ve abe bedo ci dong. Iye dhingo ci ci pare. Ma moko nudo moko ino dong moko zo de bisaru ngo. Iye saru ngo, ma kan esaru ba nudo tic nudo pire tek ba. Esaru. Esaru. Iwa kure. Abicwalo to acwala de ma ka tek ekwero saru ngo. Ka kumeno ber. Karibu mpenzi. Ai, ya kan akwero woth do yani ya. Ai ba jarimba nyete ni ma edo yani. Jarimba mudo ku gera yo ring'ei, yo Ndrele. Eyo. Lengi. Dong ami dwaro kumanya ya. Mapodi. Karo ci ode do ngwec cidi dong podi kere dwi para neni bori. Dwi peri aneno ni bor no, amito cidhi Butemba. En kere amito adok kaka wang'ni, amito awoth pio pio. Na ka abira atimo wi ariyo, amito ka atim paro yenga ariyo ci alok adwogi. Unu unwang'u tere na edo yani ukugal ka nwanti. Bo, ngo de lem marac mbe. Eyo. E do lem marac makeca ca mbe, abike cidho dong kan abidwogo ya. Eyo. Eyo, lem mo nyo rac akeca mbe. Bang'i woda. Baba. Itiye. Atiye. Alimbere ni gani? Alimbere de tiye. Awiya, Awiya, wude umaru tugo mira, wiya bare de, un Awiya ndu mandha. Ene gie uringo, kupine gie, gino konyo podi ang'oco e. So, wun utuyo diel de goyo wu. Are, uci kamak gweno, uci kamak gweno macani leca, uter ni ciwu da kuca. Ucika, ucika, ucika. Ai, karibu waseme. Karibu. Ai, vieux oro ukel ira gweno eni. Aber dong urwo e i ot kan no. Gweno ni ukete wa ka miro, pirang'o urwo e i odo? Ula, ula, uriem e to ukero. Eni basi me para ibi wa en go. Mister Bangi. Pare le bi mara gwong'o ma dogi re. Gwong'o sagre dogi. Rami, alimbere. Baba gi ber? Gibedo maber. Mapenzi, kiketh ka wiye gimondo i oda. Gibeci mondo i ot, giberwako gweno i ot cieni. Eno gweno baba miyo iwa ba. Vieux miyo iwa nyathi ko gweno. Baba ni bale den bi wapare ma gweno ma gweno. Emiyo eni kawuono ma ka ci keto pi. In icoro la biri de min gweno. Mami do coro kendo. Luongere ni nyathi gweno kalembe ne eai kud nyathi min gweno. Mister Bangi, mino do un udok iba. Umiyo soda pi kazi aciel aciel, ubidok kuca ba. Ale ni baba gi ugam franga e udok kuno. Iya velo ba. Ng'ano ku soda kuru i iya velo. Umira ca wege tie re? Atira mino tie? Etiye. Etiye. Uyer ine nia aore ca kendo, adhi kaore wa. Wa nia ka aore i Butembo. Eyo. Umira, karibu ba, uduogo. Aha. Nen, umira wa, aore ca ke ini. Aha, ubeyenya, umira, kuca nyama ne, umira ni mbere ke yer ira ni. Waco nia ore ire mbisi de i Butembo. Mungu, mimi sita bangi enda? E randari. Mungu, ipoda ngo Butembo eni? Dong ibici ibinwang'e. Ko kong'o dhano no duogo kuno ngo. Waduogo ko eni. Uduogo kan da, wamond baba i ot kwendi e. Odi baba. Karibu. Aha, Awiya wuotho maber ngo? Aka, Awiya wuotho maber ro. Alaro yero, wemuler do. Awiya wuotho maber dit, maber dit. Inyalo ter ma wiye duogo. Kineno ba kes gi mba. Eno sikre. De, wuoda eno miyo en. Kami me ko konyo Awiya gonyo ko ng'ado mo andi. Awiya, ukene sende ne ani ya? Eni kie wuoda ma nyinga aciel eno tie. Atimo ni nedi? Adhi ng'eya, ya ya ya, atimo nedi? Baba gi de wane wana, wiya pere ngo. Ma wuoda aciel meno cinja pa cinja. Awiya, wuono bedo kudu ka entie. Eca wuoda ma utimo ira lembe ca dong. Aha. Wun ke nen nia wuotha wuotha. Baba. Mister Bangi kie bare saa moko ci nang'i wuotho ni cika wan. Baba, lelem utieng'o yude. Ha, kwenda manyien. Nia thur mene abecidho kani. Bor, acimako an piny lundo. Una ici Butembo? Aci neno Butembo. Eca, nen gima umeru ma ayero nia. Nyinga ciel eca. Gola mo na meno abefoyo radi. Ebetimo lembe, eca, eca gubeparo piri, enyutho nia idhi ng'eyo yore ma eca kara ibino limo ko. Kumeno. Eno wuoda ike nen nia ici Butembo eno ba. Anyong'a nega tuko ngo. Anyong'a negi ber, ci ng'ei nia kuca icidho ka kama vek keni ngo. Eni wan ke aroba, umeru ca keni eca ca. Baba, ni vil na wuoda, dong vil ne. Eno wuoda ayero nia icako kalo tiendi ma nglangla madongo no ku i gin cini. Uneno paro mwenu. Icako paro mo paro mange. Gimiyo sende ke kadhiri ma fodi nang'i ineno kume de ngo. Bona fodi dong aki aki ci bang' umira en. Racu ngo, ci iwuoth maleng'. Nyamego mapenzi. Anuti. Wang'eni aneno nia program mo tie nia mito an dong, mito ng'a ke ai kud i ng'eti. Rang'o nege? An abe kaoro umira ma athira mira moko cidh i Butembo. Semeki, athira minu ng'ongola mi Butembo cidhi, in iketho jubikwalo sende mwa ani. Ayero kumae, nia an wang'eni abecidho ngo, aya mira ke abedi ceng'ini kan i ng'eti. Nang'ani cena nere gira gira kuri rang'o? In ikuri ngo yo. An abeyero calo wuon ot peri. Ma the pirne. Itie muganga, itie muganga? Kuri yer na kona tie muganga, kona ng'ono ngo. An ayero nia abekuri wang'eni. Mitamo umira ma athira minu gutim ang'o, ugo bino ke cidh eni Butembo. Athira minu be cango, icidho peri. An re ma tieko cik, man an re ma yero. Akalo bedo do. Odi. Odi, odi. Karibu. Umira, wuoya ang'o mo m'unyaya keca i ot kumeni? Me wo me. Aha. Lembe tie kumae. In de acaku mito koro lembe ni nyamego ba. Awinjo kwenda peri ci pare be ayero be logo logo nga ubino logo bari, ba semeki kuni. Eyo. Dong lembe tie kumae. Aha. Amito aori i Butembo. Do franga zo dong acoko. Dong abemito atim ang'o? Aori wang' aciel kani? I Butembo. An abemito, nyamego pare calo kume pek. Semeki be congo, semeki ini be congo. Semeki. Jigi kon tia joma joma, kon tia joma joma kumandi. Eng'eyo nyalo ya. Ineno ba nyamego, tic ne ji puonjo yo ba. Eni abemit ang'o? E apuonj nyathi jali ku tic eni. Nia yoyo yoyo. Kara jali de bino ng'eyo tic ca. E dong dok ecidhu, dong ukure dong. Wabecidho wakure. Ebecidho en kende pirne ni. Semeki, maro juko kwalo sende mo. Do kwalo go, do kwalo go, kene nyanyo ke bedo kode nedi? Mbe uci una ya. Uci dok ukure so kari wo ndu. Wuba do in ka cidhi ci jo. Nyamego, ineno na meno, ka waketho watem dhogwa mana mbe. Peko ne tie nia an abemito ng'a ka cidhi wang'eni. Aor jali ke ucidhi. Are ukene ra ka tim ang'o? Amiye sende ne kadhiri. Ceng' ma ya sende acoko zo, acoko sende kadhiri, mito cidh ng'iew piny de kadhiri. Kadhiri code nyai doko ni lee. Ayero nia an podi akebedo tiye paco keni. Ke cidh itim ira kumae, kitedi ira cam moko, man kitedi cam no mira no pembe. Wadar winjra, dong ebeai, gibeai dhog uthieno eni ba. Mito itedi gi cam kara giai kudu ya. E ber do. Nyamego, pima peri thum. Aneni ibelubo kilo maleng' sana. Lem ma ayero ca, wuon ot iri beworo to ba? Ebeworo lembe zo, lembe tic kica zo, e de keto petize, ebetimo den. Nen wuon ot iri dhano maber ba. Eno ka co moko eno kumae. Kunwang' ba dhano ku muganga mune. Ene cika mutimo ne mahore nyamin ma nyigi timo tundu ca wotho bedo kuri kica. In aneno ba gweyo tie ne maber sana. In dwi peri dok abic, aneno ni becidho maber mandha. Dong bed ilub kilo eno yo maber. Cam ke ibed icam kite ma ayero eno. Cam e zo iketo pare e kor. Kite ma, kite mi kor e zo da ke duku mwic. Aha. Okay, ber, afoyo dit. Eno kendo aneno nia abipimi dwi mir 6 eni ba. Eyo. Ono. Coko dhu tic, uthum. Dhu tic zo adaro coko. Ai, mapenzi, rang'o m'ubetime? Tin de ayero nia ang'eyo ebino do. Ikedo na yero ebino saa de, ikedo ko saa bi zo de fetu do boy. Odi gai. Karibu. Yero nyingi tek ba? Yero nyingi tek. Yero nyingi tek tek, tugo tape na wubeci tugo. Kom ni en de ke bi. Na ka ber. Ine ke kinde kumeni. Be go be kumeni, kene idoko ku dwi abic so. Levir pe no to doko ku dwi abic. Levir in dan ene ma ko be cidho ini. An kana ang'ero nya dwi abic ni ci ibino was piny. Pinde nang' aketho bino wozo ci. Cwara daru cenjo marac i pacu kuca. Ecenjo nedi? Eci ungo i Butembo? Butembo ng'ati yero cungo edaru oro min ma, ma ginde ma thira min ca daru cidho. Oh la la. Ku lemi ni watimo nini? Ini an lemi daru vo wiya marac. Aisha, ki ing'eyo nya dhanu ma. Lemi no ku cibedo lema tek ba. Tek edaru ng'o. Ini kawoni ineno mugisa no? Ya, te bino kwozo le. Mugisa pe. Ehe. Eda enyali moko wiya avenya ba police e oro bino. Kawoni mugisa peri ma levir ne. Kare ni de ce kadhu dwi abusiel. Dong' ewu kini edoko thoru kae. Ceng' podi vit kozi ukadhu ngo dwi abic pare bino ku odi wang' acel. Le pare thum pare jwero ye wo. Ica ve in ilari wodho i wang' kare. Iwok ku i sawa nyodo zo. Ica cinang'o wapido mwa keca wayero bo. Dhako peri iye do kuwo. En ke i sawa nyodo pare de neno peko. E cinang'o le peri coko pare tho. Kameno de nang' ber. Kawoni iwo no tin idaru cenjo. Nene be mito pare gwoki. Pare ing'eta rezo ini nyungo madaru bino kundi podi. Dong' wake ko nyungo dwi abusiel, romo kinde, romo woth i kind dwi abusiel. En ke ka ewotho ngo i kind dwi abusiel, ng'enya ci bed i peko. Kite ma aneno ko lembe. Eno sende mwana ore na ibino. Ni sende mu bino kora. Bo no. Eno dong' venya tic matin nende ta na wacigo eno. Wacigi. Sende de bino edo. Do wasenda keca keca mara. Pi ntie. Wadoki. Nyamego. An. Aneno nya ya, maka nang'u ine cidh oi i Kampala ba? I, thugi Kampala kwa ci oi mi thelembang'o? Imito kara jukuru cero ca kunjo, judegi moko ca kunjo roi piny kuma. An i thugi Kampala kwa abe ci ongo, an aoi para ceng'ini keni. Munganga Sami de tie kano, abi oi ci nge, en de de tie. Munganga Sami gino ba munganga mi mwe cher, yani. Mi mwe cher, ungo pare mi cher, mwa mi mwe cher, nende zo pare cher, girom. Bo, deri nun cali before ino, yero. Kinde ne kira nwang'u venye sende pe no bi ci nyotho wii. Wa kalu kari sende nyotho wi ang'o ba. Sende bi nyotho wi, mi para sende ci cok para préparation para kenda. Tu préparation ma cengi coko iduru doge ca some ca de buru. Amito men mange, amito men mange. Iting'o sende moko ikopreca wang' acel ri tim kuno wang' acel yen pire zo. Uruce soga be ci. Ang'o cidhi soko cidhi timire, eni kero nginano ine dwi be cidho eni ba mito dong' itimiri pio pio. Ole marac o mbeba. Tundu mo tin no eni re biro tumba. Tundu mo ma tin meni ne tong' andha munganga. Eni niyero nya lembe ca daru cenjo marac. Lembe romo cenjo, kene kawoni idoko ku dwi adi? Abora? Idong' ku dwi acel kende ci nya nang' miti oi levir no. Lembe be timire di ngo eni. Kene en cwara daru ketha. Aco atimo. Idong' maling' ba kene me dongo. Ino ng'a ma ng'iro nyalo vir? Ya dongo roko le din man dare eni. Ayire ma dong' ikene en pare sende tie. Kawoni gin mutimire no. Ulu be mito na dhanu moko koko ulu nwang're. Ango ci nang'o lembe. Lembe neno piny athin be tek gi thu wono tin ca. Mon wotho bino kelo gi. Pi nyathin niyero i Butembo de ci ongo. Ng'ati yero kama nya nang' da ci oi thugi Kampala kwizo. Nya na ci oi thugi Kampala. Ebino shauri amin. Ebe shauri amin nya nang'u ebino giero odi athin abidwogo. I, be fodi biro giero mi do vuti eza de. Nya odi athin. Ena iwek ebin egier do yani ya. Na iwek ebin egier ci. Nade weno odi ang'o? Nang'u medo weno odi ang'o? Ah, bo. Ungo ma sende tie. Lembe tie kumae. Mano wanyalo lem ni zo mito watim kumae. Nyamego ipenjo ba adi. Nyamego moko coko be woth kila keni. Acoko be neno sis. Tie nyamego pa kameleo no. Kameleo kede kuwotho ma keca. Nyamego ica be neno nya kite ma mugisa pare dongo kuro ca. Tap rorom. Nindo pa mugisa peri ma levir no. Dong' mito na ang'o? Nindo matam nyamego ca bi oi. Umito walwa shik plan ne. Shik plan ne wakuru ba. Ine nindo marom ica idwog i od yath. Iwinjo no? Eyo. Dong' nyathi pare ica mo bikwalo iri. Ka itimo ngo kumeno ke, hey, iwalo. Rombo ngo ba. Abe mito sende ma ng'iewo Corolla. Corolla ba. Lem ing'eyo nya tie lem ma yot. Pe mi asko gi sende. Corolla ne de mi cher, mo mi 3000 dollars, mo mi 5000 dollars, mo ai kan. Ineno Corolla ma cinge jan. Mo ai India jan. Aisha wando mo to Corolla. Tap mito Corolla ica. Jivinya moko de na jo ikore ku ora ndaba. Dong' sende no romo nwang're kito. Sende no nwang're utie. Nwang're. Kwa bino kodo yo. Iwinjo fodi cwari yero no ebe bino giero ang'o. Odi. Na iwek ebin egier. Bino na medo weno odi yath kanjo. En kere secret ba, secret ba. Ino ke lema dong' ma pio pio ular ung'i. Lembe nyamego ica neno kite ma cik utimere kudo na dong' acik kwa nyang'o. Mire dwog i od yath keni. Dong' Sami bidwog i od yath. In de da bilwongi wang' acel. Dong' lembe kul ke two no tiri nyang' lembe no zore. Ebing'i wang' acel. Okay, Grace. Abe. Aneno nya itimo ber, adi ni idwog i od yath ba? Mito ni idwog i od yath i wang' kare. Uweko lema juringo kudo ng'wec no bedo rac. Moko wok oi i wang'ayo. Edo. Kane nindo peri dong' dong' yana piri dong' peri kuyenga kae ni kite maneno. Ana bira mito brother dwogi. Ini wono tin dong' dwogore. Edo gunguro wotho jo. Ina wiya piri mange tie de. Acel utie. Acel utie. Mano ineri ma cok. Manyako. Eno thur meni neni bi oco. Dong' bende lema ndaru. Yeah. Wode kwa kuzo co. Aha. Lem moko pe ono. Atie. Eno kidong' i ginde ba. Mito ilwong' ng'a, ilwong' lajwa. Yeah. Lajwa cidh unyuth ot ni ginde. Yeah. Ni Grace ginde. Amaro dhanu ma labe dwog i ot yath. Eni fuda kare pa lajwa ne eni eni. Lwong' lajwa cidh unyuth ot. Ene iko dong' piny zo kuca. Ipina na le yi. Ko lajwa re be iko wale pacu min maber. Lemu kita lwong' ni. Dhako ca dwog i ot yath ma nyoro. Edwogo eno, edwogo. Dong' kwa da adwogi. Ino mito ang'o? In kudi ke dwogi. Kura ka dwogi. Lembe ino mito bele ma reng'. Mi bang' ario gi kumeno. Ke kur nyamego ica neno nindo pare fodi nyathi gi ve i ye ng'at moko acel ario tie. Ke kur nyathi nindo meya ke kinde kara bilwongi. Ino mito idwogi na dong', dhako nyathi ngo oi. Na de ting'o oyo. Ber do. Kumeno. Eno lem ma alwongi wiye ni eno. Eh, an eni, sende eno de an abino kudo yo. Eh, sende bino kudo, game de. Te 100 dollars so ba. Eh, bino kudo pare. Calu ca tia sui pa kuja. Iti, nga saro de ngo, romo saro de ngo. Oh, lem eno tye ba, lem eno wayik lem eno maber. Baba, ama mo nyami ta kas kuni. Karibu, omera. Eh, nyane dong dong. Ni nakwana madame ecopo gonyere kite ma doctor to ni kewa ko yi. Abo, adhi ko ting'o nyakwara. Ca, baba. Abo. Dong baba, ineno ke calo wan Alur, ka juno ni gidok i odi ando nyathi, dhogola de jubetimo koko ro ba. Eh, omera, gole ma ngo, dogo lu mene watu betimo. Nyathin. Umeru ca umeci banga. Umeru ca umeci banga. Ale wo mo, e wo, e wo, e wo. Wadar lem. Eh, baba, iwinjo kite ma ayero kuno. Dong aneno ka mito dhoga, mito ka jutim koko. Woda, lem eno tye kakare. Eh. Lem eno tye kakare. Kara twi gengi ma kucelo ni wegi no zo. Jumurezi, watur gi ng'om. Zo i ng'om. Eh, eno dong pare mito nyathi dhoga luno pare tim ne dhukudongo, eh, eno ne lem acel timo duko. Ke nia kwara buwe do. Eno do baba ya. Kumeno bo ber ba. Okay. Eh, dong udo tim an ke do. Kumeno. Eno, eno, lem eno ke ineno coko dhoge maleng' no ba. Lem eno coko dhoge maber. Ai, eno mi wut keno yo ba. Eh, an dang' apielo thenge. Lem eno yo, an so dong aneno udaro ru maber. Nyathin okel pir keno. Lem pir do daro kwodho do. Eh, lembe so daro mi thum. Eh. Igoy simu wono tele. Agola. Ai, kom. Ino nga nyonga ne grata tai pa. Marac. Iki lem eno. Anuti. Lem peri bedo rac ba. Ah, doctor, lem eni bedo lem marac tukongo. Amito kumi ke upie, kara waciri lembe ne. Mari bi mako ndiri. Kenen nia ang'eyo ngo paco muti paco marac ba. Ah, paco muca, lembe pong' lee iye. Lembe pong'. Lembe pong' lee, paco ca. Aneno nia lem yieyie moko dar timre kumi. Ka nyathin ma nya obedo ka dongo iye, kara obedo pare piny moko ma tye dhanu de ngo. Eh, tiango gi. Obedo pare piny moko m'unyothere pare, tye dhanu moko m'unyothere kud i kuca. Ah, e doctor, eno dong anwana piny akum ica ca. Kony pa dwoko i paco de pe. Kur nya dong jucidho time nedi, jukunya ng'o mbe, e uketho dwa gima watimo, wa uce dong i od yath kini. Ci wucopo tero copo nene ngo dong. Ii, wakunye dong, eca gima nendre de ngo. Kunye dong. Eca nendre ngo. Marac ci kaka ike nena nena. In goy simu ni ya, goy simu ni gin eni, ni won ot no. Kamele yer nia lembe marac dar mitimere. Tye lem matek ba, mga, ineno in? Tye lem matek. Ni kono lembe mo mwangre od yath mo ya. In lem nya tofauti mere ngo ya mo keni bo. Eh. Tye wa makwonga. Tye wa makwonga. Eh. Ajasi. Eh, eni ana doko uva do. Senga bele nya bila ko uva ja. Eh, doko uva neri. Nya mego, bara kelo de ndu mwana mobali ngo, garçon. Eh. Ai, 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 nyathi ma co. Awinji no, nyingi ci nga ya iri pare. Jal, theth pa nyathin ca ero original, rombo kura mi tugutugu ngo, master. Nyathin peri meno. Ai, roko manya ya. Eh, du ke jugam iri Amarula. Eh, ko du ke jugam iri Amarula. An ke di ng'eya de dong gino ne wanya piopio ma. Wake mas Amarula, ka icopo mo ki piel kumi, lay kumi de, okay. Lem marac. Eh, ale bino angre ke nia an abino piel ngo. Mu an si amadho kan apiel i kuma de, usay dhanu moko dwoka i paco. Eh, dhanu tye do, dhanu tye do. Ke kam gino, ke kam gino. Ni nyathi para ca mito na kuna ca kuno ateria, kuna ngoya. Ateri ma nende ca nyingi. Aca nyinge original, ugen sende, Pierre Claver, an adhi bed tam nyinga. Eh, no do. Eh, no do, ayi. Eh, jal, imito era ngo zo, mito era kudo turu geni. An amito ke mira 1000 francs, 1000 dollars moko do. 1000 francs, 1000 dollars moko do, eh? Kop ke, jal, nyathi ine de. In itimo munganga para kakeni, iwinjo lem ma ayero. Abimiyo iri 250 dollars. Eh, 250 dollars ma nedi? Eni nyathi. Mira 1000 dollars. Aro ito an kekeni ba. Into dia para ba. Na ni ku bidira ine, an ke mira 1000 dollars. Ang'o, 1000 dollars abimi ngo. Abimi dong 300 moko ci. Iya, eno lem marom. E ka dong mo ke weki do, weki. Ngo. Ngo, an mira 1000 dollars. Ah, ah, weka, weka, ka ibegam ngo, ayo nyathi. Ngo, ber, lem moko mbe, doctor, jal obikwaro si do ngiri, kur ibineno. Ai, an no wem, an no wem, kur ibineno, si do ngiri, kur ira. Ago kora dero, lembe de ku kom ne bi. Ale, de do, ariye mi kuitis, ariye mi ariye ma so kuitis, ai. Ai, ai, do kara wa kumai. Jal me nyalo lwori. Eh, ba lem eni rombo ngo, rombo ngo. Nyathi bana nako peka ka ye. Lem eni ci rombo ngo, rombo ngo. Karibu mzee. Karibu. Lembe ni ci macero timre ngo. Nini ma nyathi pa rombo mondo le vir. Ugo tugu gbe gbe kaka endi usendo nyara ke lembe ngo. Nyara nyola nyola tunga tunga. Lembe ni ci anda iyo. Lembe no yere ngo jalwora. To piny ni ira nyara. Eni dhako ne do, ne dhako ne. Ukoli kutoku ma gbe gbe no. Uba, uba lembe ngo. Lembe tie kumae, poi mananu, julub lembe no cu. Eske baba, ng'ati m'uyero lembe ca ni tie? Uba na lembe dong ma gbe gbe no, an Baba, an acopo yero kumae. Iro lembe ti E, wabedo ku nyani, dwi abung'wen mazo. E, mugisa mbe neno, udongo de kudi vuto kakae. Ni musu ma adwoko dhako pariyo i od yath, e, de an gira gira ma adwoko dhako i od yath. Ni meri, ni meri tin nyan ma endi ma wang'e col ci obino nyai, nyathin endi ya utie ma pare. Nyathin ci tie ba, tie para gira. Eh? Eske sadeni pa lembe no ubedo tie? Baba, sadeni pa lembe ci obedo mbe, sadeni gin mi kwongo ci in ineno nyamego kume pek adhado. In gini ineno. Nyamego ma in ke yer in na. Utuc pacu para ka endi. Ko itie kumeno ni gamo nyathin. Ano tu bi esi, kumano abino gamo nyathin para ci. Kum sadeni ne tie ma gitimo lembe gi kogi ma gigo. Eni kani? Tie munganga uno. In ne ibi yer lembe ka kare mo. Bo, afoyo kano miyo, afoyo kano miyo ira wec. Eyo. Andana mego gira no ke kieu kilo. Ci mbe de kieu kilo. Ene mo, ene mo, ene mo ni bar le vir. Wec la, nyara mondo le vir. Ene mo ni le vir, le vir, ma se kieu kilo. Nyathin jagwa, nyarwoth. E ci en ke dwi mi kita, dwi mi kita rombo. Dwi mi kita rombo. Sa ma dwi mi kita rombo. E ke do, wi ca dong buru ki dwi mir abung'wen. Ci dhako no gam ol. Ah, dhako ma mene ndi kwodho le vir, neno. Jali mire nyango nya, ne dhako pare mutu ni kwodho le vir. Ci wakang utimo kwodho kwa nyathin pa dhako mene ukelo iro. Lero na atimo no, ino, umine dress go ni, inyolo lenga. Ah, ni gi co, kani wa. Neno ci. Ja, in ni neri, tin ka ibino cako yer ne ma kumeno. Nang'o to the past atimo ngo, eh? Ina na le mutime ne vuda, ara jacel, ara jacel ma diadha kejo. Ibe la mondo i prison in bo. Yero in. An kisende ma dimi yangu mkuta yero na mini. Ada ka kamu dhogu na no. Ani kisende ma dimi yangu mkuta na yero. Ada ka kamu dhogu na no. An ko Jarimba ya imo sendra ko, ko Jarimba ya copo yongo nya dhako pa Jarimba. Utimo ang'o? Anda akwero lembe no ka daro. anu kwero. Anu kwero. Ana amito ci julwong munganga Sami. Aryo. Kucino docteur. Sa ma Sami bino. Nyamego para ne ma biyero lemandha. Pir ne wan zo wacopo wuoyo kaka endi, waweyo dhok, wapewe weyo ka. Ni manano. Kendo weyo. Dongo mi tamo jo, karibu munganga Sami. Kiringo, kiringo. Munganga Sami. Iyo. Ambe, wane kukwa kikwa gale, waki shia shia de bulungi kwe i pacu. Kwa gale. Ume mira bulungi. Kede in atimo tic e do. Oke wek tic e do, kwa kire waki shia lema, lema. Eni inu, inu mi inu ken sente ba. Ah, tap, tap, manyi. Atira min. Eni tap. Umeru belu ngang. Mbe kwa ki ukal winyo do, wicho mwana washidi. Oh, ina ang'eyo do ngabe ci ng'wanyo piny ma cuku. washidi par, washidi. Washidi, washidi, washidi. Dhano ke pong' i pacu mene thur gini. Munganga ngo gin wang' kabedo, do ke gin wang' kabedo. Jarimba. Ah, aneno tin venya mic ma ko tie koko. Mic otie, mic le dit. Ineno, wan wa. Nyamego Grace. In ka be bende kuni. Ara ka do kuni, docteur. In calu nyamego para, ucaku kieu kilo i bengi, ulubo kilo i bengi, ulubo kilo maleng' mala. Udaro de i bengi, codi, ugonyre de i cingi. Ire mibino cidho yero ang'o, ibino cidho yero. Lemo ono, na. Aya tie. Ono witi ma ogen. Ana bini ko je ko programme. Programme. Yeah. Witie programme ogen. Jala wubiro de programme pare yero. Dong kite ma. Yero nyawo. Kawoni an aneno be ci nwang'ere nyai. Nyathin be nwang'ere nyai in. Ikwalo nyathin, kan imiyo ni ng'ani nyan, ni min ot para e. Oh, lem ah, bubu. In giri giri, calo docteur. En tie munganga para ke wiye ren. An dala mukota, in ikwalo nyathin anda, oh la la, oh la la, oh la la. Eh? Jal. Ng'ani gira dha kuro bana. Gira kuro. Jukwi kum jo yo i lembe zo muti.